او دلجم، برابر، وش، وش ڈاڈے۔ تیری طبیعت وش ہے؟ شکر ہے، ہلکا۔ من ترا پٹگاں، تو گار ادا اتکگے۔ ما ادا روزگار لگ گتگاں، سیٹی کرا کارا یا پمپا۔ روزگار؟ تو پر روزگار برے ویڈیو بنائینے، اگر برات چاراں۔ نی ما ویڈیو نہ بنائینا، نی ما روزگار کنا، زر شر چیزے۔ تو ادا، اے ساری گد بی، چمپل بی، سارا ٹاپ بی، ریش بنائینے۔ تو ادا ہچ ٹرک لوڈ نہ کنے، لوگا راشن نہ برے، انگا برے ویڈیو جوڑ کنے۔ اے نم سیٹی کہرایا، نی اندر نہ آیا لگتگا۔ چو اڑی بکم نے لا ایڈیا ای بجا۔ شر شر ٹیل ما کن گو۔ چی چکے؟ 200ے۔ بلے یا گپے یا، ما پیدرا ٹیل بیا، پتہ لوٹوانی سرا نا۔ نمبر منی سمجھا نہیں، تو کیا کرے، زیرو میڈیا وارے لکھا۔ تو منی سمجھا نہ آئے گا یا؟ زیرو وا 200 جنا۔ ہاں، بجے نے۔ ملا 2000 بجا۔ جتا؟ او۔ پر کرنگے نقشہ کر۔ بلے انگا رچگاں ٹیل۔ ہاں۔ ادارہ میں دے آؤ۔ شر، شر، کار شر۔ آؤ، آؤ۔ چو تیل مانگتا؟ ایشی 200 تیل ما کتا۔ او جا، 2000 جتا ما تو۔ ایشی 2000 جتا۔ ترا من گو 200 کی ما کا؟ اور ما تر کو ما زیرو نظر تو جتا زیرو۔ بچا ایشی موشتا 200 کی ما کا نا؟ اب ایشی 2000 کتا، نی تو زانے تی بچک زان۔ اے بات نے، ٹیلا کشی گڑا۔ ٹیلا بابا ما کشگا نیلا نا۔ انچو ٹیل تی بچک میں آ رہے نا، موشتا 200 دیگی ما۔ اچھا، ارے پٹرول موت نے۔ ما وگو میں نمبر من سمجھا نہیں، تین شو کو ما زانا نے ہمشیا جتا۔ سلام، بیا تو پارک ہے۔ انہیں ہفتے کی ہزار۔ ہفتے کے ڈبل بکنے تو، انگے تو وامدار ہے۔ نکارا پارکا؟ پارک ہے تو۔ دلجم، تو یک کارے بکا۔ من بار کو دیما ادا ما پارک بیتا۔ آؤ۔ آؤ۔ دیما تر برانگو۔